Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál husu governu atu rekolla restu mortais ba eroi timoroan sira ne'ebé lakon iha ema nia rain durante funu. Liuhusi plenária tersa-feira ne'e, bankada opozisaun deputadu Luis Roberto, husi bankada KHUNTO, levanta asuntu ne'e liuhusi plenária tersa-feira ne'e katak, governu tenke tau atensaun lalais ba restu mortais saudozu sira ne'ebé uluk kontribui ba nasaun Timor-Leste, liuliu iha Indonézia. Horiseik ita hahú ita-nia sesaun abertura da primeira sessão legislativa da sesta legislatura ninian, intervensaun kada bankada, ha'u kaer nafatin liafuan ida husi bankada Fretilin. Ne'ebé maka señór David Mandati karik levanta beibeik, ita tama ona sesta legislatura, i restaura mós ita-nia ukun-an ba 21 anos, ita kestiona nafatin kona-ba ita-nia saudozu sira ne'ebé maka lakon. Nu'udar jerasaun foun mós triste. Ita-nia governu mós la halo asaun ne'ebé maka sériu kona-ba ida-ne'e. Karik ida-ne'e mak de vez em quando ba via una kona timoroan ne'e. Infraestrutura báziku sira ne'ebé mak ita harii de vez em quando natureza sobu fila fali de'it. Tanba ita-nia aman sira, ita-nia inan sira luta ba rai ne'e, de vez em quando nia mate ne'e, i ne'ebé ita la konsidera. Ita sira moris ne'e ko'alia mak ita-nia direitu de'it. Ne'ebé husu ba governu, nu'udar governu ne'e ha'u fiar katak iha planu ne'ebé di'ak, hodi bele rekolla ita-nia aman sira-nia ruin ne'ebé maka naklekar karik ne'ebé, ha'u fiar katak sei hatene ida-ne'e. Ne'e ha'u la hatene governu ka responde ona, mas señór David mak hatene, tanba señór David mak husu beibeik ida-ne'e. Karik responde, mas señór David mak hono beibeik ida hatene. Ita presiza hatene duni, responde pozitivu husi governu kona-ba ita-nia saudozu sira ne'ebé mak lakon iha funu laran. Hanesan señór Prezidente Nicolau Lobato, señór Baitula, fó sira-nia luta, kalau bela tem ida kui. Ita presiza duni. Se lae maka ita-boot sira ne'ebé tuan sira ne'e mate hotu tiha, ami jerasaun foun sira la hakarak tuir mós problema ita-boot karik. Ne'ebé presiza ita tau matan ba ida-ne'e, sériu. Antes ne'e, deputadu David Dias Ximenes Mandati, husi bankada Fretilin dehan, militár Indonézia ne'ebé uluk hala'o knaar iha Timor-Leste, balun sei moris, tan ne'e Timor-Leste tenke aproveita hodi ezije restu mortais saudozu sira ne'ebé lakon iha tempu funu uluk nian. Iha oitavu governu, Ministru Asuntu Parlamentares no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo Martins, aprezenta ona asuntu ne'e iha enkontru Konsellu Ministru, maibé to'o agora la iha rezultadu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.